Shvngbe kaq svng pàmvrá dèni tá lúnshìlv́m Gvray dvbù shv̀ng mòngkà taq nø Yohan lèga 13 tut 21 kèní 33, 36 kèní 38 hø̀shaq táshàì nø pvlacè nvgùn lushìlv́m wàí. Yadv́ng pv̀n shø̀n bǿà dá ngí Yesu nø vtvngshaq nøt dvshà lú ngì nø shvkse wáshì sórí ngàí kadøng v̄la nìni namaq taqkèní tiq gǿí ngà ènv̄mv́m bø̀nge a lòe. Koqcv́nrì nø àng kagǿ svng wae mvsháò rvtnø dvtiqshì sórí dvjaqke. Wedvgvp Yesu shóngshì we koqcv́n pè nø Yesu shvnvngø nv́m rùnge. Wervtnø Simon Pidaí wur vwvtshì nø wepè svng àngí shø̀ nò gǿ kagǿí we dètáshà wa røt dvzá ròe. Wepè nø todø Yesu shvnvng nv́m rùng nø àng svng vkàngpèá kagǿ íe a lòe. Yesuí vtà nò nø ngàí zidòng yamv́r zø̄ nò nø zǿng lóngò gǿ íe a lòe. Wekvt zidòng mv́r zø̄n dáng àngí Simon angcè Iskariot pè Yuda svng zíòe. Zidòng wemv́r àng tvpshì nø v́m bǿà chàng àng svng Satan dvchøpá mì. Wervtnø Yesuí àng svng nàí wàlv́m èdá nò lòng bò èwàò a lòe. Àngí pàwá àng kaq yadø a lò we svng weyv́ngø ròngrì tiq gǿí gø mvsháò. Yuda nø gv̀msùng yv́ng vnù ngò pè í rvtnø Yesuí àng svng boqit dvpvt nøngmaq lv́ngdv̀ng pv̀n èwv̄ná mò a lò pà íe. Mø̀íni dvshàrì kaq tiq pv̀npv̀n zí ràe a lò pà íe wa nø tiqmaqí lá nòe. Wervt àng nø zidòng wemv́r v́m dá ngí chàng búngá mì wedvgvp nø yaqdø̀ng íá mì. Yuda búngá mì kvt Yesuí vsvng angcè pè ngór dvgùng nø vkvt kèní dvtan daqòe. Gvray ngóng dvgùng gø àng taqkèní shvring daqòe. Gvray ngór dvgùng nø vsvng angcè pè taqkèní shvring daqòe. Í kvt kèní nø Gvrayí vsvng angcè pè svng gø ngór dvgùng shvring daqò nø vkvt ni shvringlv́m dá nòe. Samré rìé, ngà nø namaq nvng tiqlv̄ngcè wa v̄le. Namaqí ngà svng èlá lóngshàe. Yuda vsvngrì kaq ngàí v̄lshaq dø tiqdvchá namaq svng gø vkvt wedøni a lìe. Ngà dvgv̀m yv́ng svng namaqí dí mèlúnnøng. Simon Pidaí àng svng vkàngpèá nà nø kayv́ng svng dìlv́m èwa ma a lòe. Yesuí vtà nò nø ngà dvgv̀m yv́ng svng vkvt nàí cv́n mèlú nò íwe mèpvng nø nàí cv́nrà longe a lòe. Pidaí àng svng vkàngpèá kadø í nø vkvt nà svng ngàí cv́n mvlú nò ma. Nà dvpvt gønshaq dvbǿmshìlv́m høq gø ngà kv́mshø̀nge a lòe. Yesuí vtà nò nø ngà dvpvt nà gønshaq dvbǿm kv́mshìe nà yà vlá ngàí kadøng nà svng vlvtnøng dv̀nggúshìni mvgì dvgvp nàí ngà svng vshø̀m kvt èmang longe a lòe. Mòngkà tashø̀n we gǿrvm mvdv̀m Gvray mòngsò lòng laq tuq dá.